आज तो इलाज करवाणो ही है, और पक्को कोई न कोई जादू टोणो ही है। अरे कियां बंटी? हैं? इयां कियां, पंचर होयोड़ो टायर आवाज करतो जावे, बियां आवाज करतो जावे रे? एकदम सही पहचाण्यो है काका, अबार हूँ पंचर होयोड़ो टायर जिसो ही हूँ। मैं तो सही कवां और सही पहचाणां, पर दुनिया माने नहीं तो के करां। मैं तो मान्यो हूँ नी। हाँ, तू तो मान्यो भाई, आ तो कहणी पड़सी। फेर तू मान्यो है तो आ भी बता दे कि के बात हुई, पंचर क्यों होयोड़ो है? सुण के कोई इलाज बताओ जण तो मैं थाने सुणाऊं, और नहीं जण दूसरां की तरां दांत ही काढणे, जण मैं जाऊं सीधो मेरे टारगेट कने। देख भाई बंटी, अब अगली जिकी बात बोलूं हूँ नी मैं, बा रॉकेट सिंह नहीं, रॉकेट सिंह को इतिहास बोले, कि पैली बात तो आ कि मेरे आगे कोई भी समस्या आई है नी, तो बा खत्म ही हुई है, वापस समस्या गई कोनी, समझ्यो? और दूसरी बात आ कि मेरे कने जे हंसण वास्ते कोई अच्छी बात नहीं है नी, तो मैं एकला में बैठ के खुद पर हंस लूं, पर दूसरा की समस्या पर और दूसरा का हालात पर मैं कदी कोनी हंसूं। अब बता के बात है। देखो काका, म्हारे परिवार के बारे में तो थाने ध्यान ही है, एकदम सुखी संपन्न और बढ़िया है। बिल्कुल, और मन्ने के यार, पूरा गांव ने ध्यान है तेरे घर के बारे में तो। हाँ, और पैसा टको, काम धंधो, सुख सुविधा, किन्ने ले लो भले ही, चारां खानी राम राजी है, है नी? बिल्कुल है यार। पर काका, पिछले 7-8 महीना में सब कुछ उल्टो हो रियो है। मतलब? मतलब काम धंधा सब कुछ धीरे धीरे खत्म हो रियो है। हैं? और घर में भी भाई भाई, सास बहू, बाप बेटो, कहने का मतलब सब में किचकिच रहे, सब में प्रेम खत्म हो गयो। ओहो। और दिन भर घर में इतनी किचकिच किचकिच होण लागी कि परिवार टूटण पर है। माड़ी बात है यार बंटी, या तो। माड़ी है जणे तो मैं बड़बड़ातो जा रियो हूँ, नहीं जण कोई पागल थोड़ी हूँ मैं। मन्ने इलाज चाहिए, इलाज क्या है वो बताओ। बाकी तू इयां तेज तेज जावे सिध हो, आ तो बता। अरे तेज तेज तो काका, अचानक सब कुछ इयां हो रियो है नी, जण मन्ने इयां लागे म्हारे पर या म्हारे घर पर कोई जादू टोणो कर दियो। अच्छा। हाँ, जण मैं कोई बाबे कन जाऊँ और पतो करके आऊँ कि रोळो के है। अरे हंसो क्यों हो? मैं यार बंटी, तेरे आवण वाले टाइम पर हंस रियो हूँ। आने वाले टाइम पर? मतलब? मतलब बंटी, अब तू बाबोजी कने जाई और बाबोजी तने कही कि थारा पर तो तंत्र प्रयोग है, फेर थारो शक यकीन में बदल जासी और बींगे बाद का मायने तू पंखवा लड़सो इन्ने उन्ने, इन्ने उन्ने इलाज वास्ते घूमतो रहसी। और जब तू इलाज वास्ते पंखवा लड़सो इन्ने उन्ने घूमतो रहसी नी, बी सीन ने देख के मैं हंस रियो हूँ कि तू किसोक लागसी। अरे तो अब करूँ के मैं? मेरे कन तो लास्ट वही रास्तो बचे, थारे कन कोई दूसरो रास्तो तो बता दो। हाँ बिल्कुल, आ मेरे सागे, अब देख तेरा दिनमान सही कर देसां, आजा। सिध? तू आ तो सरी। अब आएगा मजा। वो देख। देख लियो। आगे देख, इतना समझ में कोनी आवे तेरे। चल देख। देख लियो। के देख्यो? ओ ई के सास बहू में बहुत प्रेम है। बापू। हाँ बेटा, बोल। शाम ने दोस्त को जन्मदिन है, उठे जाऊं के? हाँ, उठे जा बेटा। रात ने बारे ई रहसूं मैं बापू। ना बेटा, आ ध्यान राखी तू, 10 बजतां ही सीधो घरे। ठीक है बापू, जियां थे कहो। हाँ, जाओ। बेटो तो थारो संस्कारी है। नहीं रे, केंगो संस्कारी है, बस फॉर्मेलिटियां पूरी करे। हैं? अरे तने ध्यान कोनी रे, आ मेरी औलाद है, मैं जाणूं आने। जद मेरे कने कोई दूसरो खड़्यो हुवे नी, जद अपणा आप ने नी सरवण बेटो साबित करने वास्ते जी जान लगा दे। ओ, तो मने देख गे ओ इयां अच्छो बण्यो है। और के तो, अबार तू देख ली, थोड़ी देर में फोन आवण वालो है, बापू, बी टाइम तो थारे कने कोई खड़्यो हो, जद मैं बोल्यो कोनी, बाकी हूँ आज रात में आऊँ कोनी। देख ली भलाई। कमाल है। ले तू, आपां मुद्दे की बात करां, बिना आपा चो साथ। अब आएगा मजा। हाँ तो बंटी, अब बता, तू मेरे घरे के गौर कर्यो? ओ ही के सासू बहू में भोत प्रेम है। ईरे अलावा और कीं गौर कोनी कर्यो? ना। बै फोन पर के बात करी, आ ही गौर कोनी करी? हाँ, बात तो सुनी। तो बांगी भी बात पर गौर कर नी मूर्ख। ना ओ भाभी जी, आजकल कठे है भी इसी बीनणियां जिकी सासुओं की सेवा कर ले? बै तो आपको और आपके धणी को ध्यान रख ले, बा ही बहुत है। क्या? दाल में कालो तो है काका। और बात तो तू मेरी बीनणी की भी सुनी ही, बा के कही आपकी भाभी ने फोन पर? बा आपकी सासू को केवी, ना माड़ी है ना अच्छी है, बस धिके जिते धिकावां। और दोनों जणी जद फोन पर बात करी तो बठे तेरी आंख्यां के आगे सीन के चालो? सीन तो काका, बहू सासू का पग दबाण लाग री, दोनों हंस हंस के बात कर री। तो दिमाग की सुई घुमा मूर्ख और सोच, ओ चाल क्या रियो है महाराज? म्हारे तो समझ नहीं आ रियो है काका, थे ही समझाओ। बेटा, ईरो मतलब है कि जियां तेरो परिवार हर तरीका ऊं राजी खुशी सुखी संपन्न हो नी, ठीक बियां ही मेरो परिवार भी हर तरीका स्यूं राजी खुशी सुखी संपन्न है। पर बेटा, आपणा दोनां परिवारां के अंदर फरक ओ है कि तेरो परिवार राजी खुशी सुखी संपन्न हर तरीका स्यूं है, आ बात पूरे मोहल्ला में, पूरे तेरे खानदान में, पूरे गांव में ध्यान है। और मेरो परिवार राजी खुशी सुखी संपन्न है हर तरीका स्यूं, आ बात खाली मेरे घर में म्हाने ही ध्यान है। और गांव ने मेरे घर के बारे में, खानदान ने, मोहल्ला ने इतो ही ध्यान है कि परिवार ठीक है, आपको कमार खावे, घणी कोई बा बात भी कोनी और घणी कोई बा बात भी कोनी। हाँ। पर बेटा, अब गौर अठे कर के तेरो परिवार, तेरो काम धंधो तो लारला 8-9 महीना में एकदम समाप्ति की ओर आ गयो। और मेरो परिवार, मेरो काम धंधो एकदम बियां पड़्यो है जियां पहलां हो, यानी कि एकदम फर्स्ट क्लास। अब तू अठूं मेरी बात सुन के मेरे परिवार ने तो अठे बस्यां हो गया 40 साल और तेरे परिवार ने अठे बस्यां होया 22 साल। हो गया। और जे लारला 22 सालां को ध्यान लगावां नी, तो थारे परिवार की तरक्की, सुख समृद्धि लारला 8-9 सालां में ही आई है, जबकि म्हारी खानदानी है, लारला 40 सालां ऊं दिशा आनी भी सही है। पर मैं आज तक 40 सालां में ना तो म्हारे कोई परिवार टूटण की कगार पर आयो, ना कदी काम धंधा के मायने मैं आ देखी के भई काम धंधो खतम हो रियो है। और थे लारला 8-9 सालां में रईस भी बन गया, खुशियां ही मना ली और अब टूटण की कगार पर भी आ गया। ऐसा क्यों मेरे भाई बंटी, ऐसा क्यों? ओहो काका, आ ही तो कह रियो हूं मैं कि म्हारे पर कोई तंत्र मंत्र कर गयो, अब बीरो इलाज करवाणो है। अरे मूरख, कोई तंत्र मंत्र कोनी करया थारे पर। तो फिर मेरो काम धंधो खतम होणो, मेरे परिवार को टूटणो, आ मेरी जिंदगी में उथल पुथल क्यों? क्यों तो बंटी, क्योंकि तेरे घर में, तेरे में और तेरे घर के हर सदस्य में दिखावो भोत ज्यादा है, जणे तेरी जिंदगी में आज आ उथल पुथल है। चाहे रुपया ने लेगे हो, चाहे काम धंधा ने लेगे हो, चाहे इनै बिनै घूमण फिरण ने लेगे हो, चाहे कोई भी चीज ने लेगे हो, बेटा, तेरे घर में भोत ज्यादा दिखावो है, जणे तेरी जिंदगी में आज उथल पुथल है। अरे चाहे थे कठी घूमण ने जाओ, चाहे थे कठी जागे खुशियां मनाओ, चाहे थारे घर में कोई खुशियां मनावे या कोई खुशियां को मौको होवे, चाहे थे कोई गहणो खरीदो, प्रॉपर्टी खरीदो, चाहे गाड़ी खरीदो, चाहे घोड़ो खरीदो, थे और थारे घर की लुगायां खूब प्रचार करो बीरो समाज में, गांव में, खानदान में। मुंह स्यूं कहनी पड़े तो मुंह स्यूं, और जे फेसबुक, व्हाट्सएप पर स्टेटस लगागे बताणी पड़े तो स्टेटस लगागे। बस बताणो लोगां ने कि मैं इयां कर्यो। पर बीं स्यूं काका के फरक पड़े? नहीं फरक पड़े तो फिर केमी जाए बड़बड़ातो बाबा कने? तो इयां बताणे सूं, दिखाणे सूं जीवन में उथल पुथल थोड़ी हुए है। होवे बेटी का बाप, होवे, मान ले मेरी बात, 56 साल मैं टाट के मांय ही कोनी लिया। और क्यों होवे? क्योंकि ई कलयुग का मायने कोई सब स्यूं बड़ो टूणो तंत्र है, तो बो आपका खानदान गी, आपका रिश्तेदारां गी, आपका समाज गी, आपका मोहल्ला गी और आपका गांव गी आछी और माड़ी नजर है। हाँ बंटी, ई कलयुग गे मायने दूसरा गी खुशी देखगे, दूसरा गो काम धंधो बढ़िया देखगे, दूसरा गी संपत्ति, दूसरा गी गाड़ी घोड़ा देखगे, कोई भी अंदर स्यूं राजी कोनी है। और जद फेर आं खुशियां गो प्रचार प्रसार होवे नी, तो लोगां गी फेर आछी माड़ी नजर लागे है। वो कड़वो है, पर सत्य है बेटा। और तन्ने ध्यान है, आपणे बूढ़ियां की केवड़ी हर बात सत्य है, तो बूढ़ियां की या भी केवड़ी है कि नजर तो फाड़ दे भाटा ने, ऐ काम धंधा, रिश्ता नाता, परिवार आवे कीं में है? और सब लोगां की नजर को मैं ई वास्ते कह रियो हूं बेटा, कि जिका लोग आपणा हूं बळे, बांगी तो माड़ी नजर होवे ही होवे, पर जिका आपणा शुभ चिंतक होवे नी, बांगी जीसोरा की नजर हो जाए, और नजर तो दोनों ही माड़ी होवे। ई वास्ते बंटी, लोगां की जे आछी माड़ी नजर हूं बचणो है नी बेटा, तो आपकी खुशियां ने, आपकी गुप्त बात्यां ने, आपके धन ने, आपकी कमाई ने घर गी दहलीज तक ही सीमित राखो, बांगो प्रचार मत करो। लोगां ने खाली आ ही बताओ और आ ही दिखाओ कि ठीक है, म्हारे तो चाले है, ना कोई घणो माड़ो है, ना कोई घणो आछो है, बस इतो ही दिखाओ बंटी, आ ही चीज राखो जुबान के ऊपर। और जद थे लोगां ने इतो ही बताओ और इतो ही दिखाओ नी, तो लोगां के अंदरली बा जलन है नी, बा शांत रहे। बांगे मन में इयां आ जाए कि ओ ही बिचारो दुखी है, ईंगो ही कोई घणी बा बात कोनी, तो आपां केमी टेंशन लेवां, लोगां के इयां हो जाए। और बांगी आछी माड़ी नजर स्यूं आपां बच जावां। और जे मेरी बातां पर किनै ही विश्वास नहीं हुवे, तो एक बार बां लोगां का घर देख ल्यो, जिका आपकी खुशियां को, आपके धन को प्रचार प्रसार कोनी करे, बै अंदर ही अंदर तरक्की करता लाधेगा मेरली जियां। और जिका घर थारली जियां प्रचार प्रसार करे आपकी हर चीज को, बांने देख ल्यो, बै 8-9 सालां में तेरली जियां झूलो सो खार पाछा आ ज्या। ई वास्ते बंटी, अगर इलाज चावे नी, तो बाबा कने तो बाद में जाइयो, बाद को विषय है। पहलां घर में सुधार करो, घर का मिनखां ने तो कहो कि बाजार के अंदर कमाई गो और धन गो और गाड़ियां को तो प्रचार मत करो, और घर की लुगायां ने समझाओ कि मिनट मिनट के अंदर ऐ व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर स्टेटस लगागे हर बात लोगां ने, परिवारां ने मत बताया करो कि आज मैं इयां खरीद्यो है, और आज मैं इयां करियो है, और आज मैं इयां मनायो है, और आज मैं बियां करियो है, समझ्यो? और इतो करने के बाद जे तने सुधार नहीं लागे और जे तने नहीं लागे कि तंत्र मंत्र कोनी, तो मेरूं आगे मिली, चौकी पर बैठ्यो मिलूंगा, मेरे और कोई काम कोनी। पर ईरो मतलब काका, थारो बेटो भी? हाँ, वास्तव में आज्ञाकारी है बो। और मैं तने राज की बातें ई वास्ते बताई है कि मेरी नजर के मायने तू ई गांव में, ई मोहल्ला में एक अच्छो आदमी है और तेरे सागे कोई गलत बात नहीं होणी चाहिए, जणे तने बताई है आपको करके। ई वास्ते बंटी, ऐ तंत्र मंत्र का चक्कर छोड़ो लाडी, घर में जाओ, घर में सुधार करो, आपकी खुशियां, आपकी तरक्की, आपको धन, आपका रिश्ता, ये सब गुप्त राखो, दुनिया की नजर से बचा के राखो, क्योंकि नजर हूं तने बताई दोनूं होवे, आछी और माड़ी, जीसोरा की भी हो जाए, बा भी टप्पा खुआ दे आदमी ने। हाँ, और मेरी बात्यां 200% सत्य है बंटी। हाँ, कोई हो सके आज के जमाना ने देखगे, आर्थिक युग ने देखगे, AI के जमाना ने देखगे, कह सके ऐ तो फर्जी बात्यां है, ऐ तो अंधविश्वास की बात्यां है, बा एक अलग बात है, बाकी बात्यां में दम है। अरे ना ना काका, मैं तो तंत्र मंत्र ने ही मानूं, फेर आ तो नजर है, ईंने तो मानस्यूं। हाँ, जाओ जणे घर में सुधार करो लाडी, और सुधार करस्यो तो थाने फरक देखने मिलसी। जाओ। ठीक है काका, वो ही ध्यान राख। ठीक है।